Bak saboh uroe, Imam Al-Ghazali teungoh geuduek deungon murit meusapat-sapat nyan. Geutanyong lé Imam Al-Ghazali, "Wahai muridku, peue tra nyang paleng toe deungon geutanyoe di sinoe di donya?" Geujaweueb lé para murit, "Wahai imamku, wahai syekh, nyang paleng toe deungon geutanyoe di donya hanyalah ureuëng chik dan ngon dan kawan, sahabat." Geujaweueb lé Imam Al-Ghazali, "Nyan mandum beutôi. Teutapi nyang paleng toe deungon geutanyoe di donya hanyalah maté." Tanyong lé murit, "Wahai gurée, pakon maté?" Geujaweueb lé Imam, "Wahai muridku, ho nyang tajak pat teuh beurada tanyoe, éh teuh toe tanyoe ngon ureuëng chik, sihah toe, tapi maté leubeh toe lom. Maté lam sideutik tanyoe bisa nyawöng geucok lé Allah, tapi tanyoe toe ngon ureuëng chik hana beda toe deungon maté." Maka di sinoe keuh dapat tanyoe taambilkan mauizah. Di mana pun tanyoe beurada, kiban pun geutanyoe sehat, kiban pun geutanyoe sakét, watée Allah geucok maté bak sidroe manusia, tinggai tuboh ateueh bumoe, tinggai tuboh ateueh tika, tinggai tuboh ateueh ranjang, nyang tuboh nyan hana lé bisa, yaitu peugah haba, hana jeuet lé peugah beurangkapeue, hana jeuet lé peugah lôn nyoe hana lé. Jameun gohlom peunah tanyoe talakée meu'ah bak syedara-syedara geutanyoe nyang peunah geutanyoe, yaitu salah paham, nyang peunah geutanyoe tailanya ureuëng nyan. Tapi uroe nyan keuh watée tanyoe ka meuteudong bak Allah hana lé nyang ka bri. Maka di sinoe keuh maté, "أينما يدرككم الموت", tanyoe pat teuh beurada awai ka idapati lé maté. Maka hadirin sidang jamaah nyang dimulia lé Allah, "إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Apabila sidroe manusia ka meutuléh bak ajali Allah, uroe nyoe geucok lé Allah, hana pat lé tanyoe ilak. Tanyoe na peukeurajaan nyang gohlom sanggob keu tanyoe peugah ngon gob. Tanyoe na tamat proyek nyang gohlom tateken atra nyan jeuet keu jatah tanyoe atawa keu jatah gob. Nyan di sinan pun geutanyoe hana leupah lé, beujeuet maté leubeh toe ngon geutanyoe. Nyang keudua geutanyong lé Imam Al-Ghazali, "Wahai muridku, apa nyang paleng jiôh deungon geutanyoe sinoe di donya?" Geujaweueb lé para murit, "Wahai gurée lôn, nyang paleng jiôh deungon geutanyoe hanyalah bintang dan buleuen, hana leupah ék keudeh." Geujaweueb lé Imam Al-Ghazali, "Mandum nyan, wahai muridku, beutôi. Teutapi nyang paleng jiôh deungon tanyoe hanyalah masa nyang ka lewat. لن ترجع الأيام التي مضت, hari-hari yang telah berlalu tidak akan pernah kembali lagi." Watée, الدهر يومان، يوم لك، يوم عليك. Masa ada dua. Ada masa bahagia, ada masa sengsara. Teuh masa bahagia, masa-masa udeb imu Allah, tanyoe na tatafakur kepada Allah. Watée tanyoe woe bak Allah, Allah geusambot lé para malaikat, tanyoe geutamong lam kubu syurga menuju di hadapan Allah deungon tenteram dan nyaman. Itu masa bahagia. Masa sengsara, tanyoe di donya hana jeuet lé manusia, tapi tanyoe trok lam kubu tanyoe sengsara lom karena tanyoe le that maksiat kepada Allah. Di sinan itulah masa-masa tanyoe sengsara. Karena tanyoe hana iman, hana takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itulah masa tanyoe nyang cukup jiôh. Bila mana yoh mantong na nyawöng geubri lé Allah, yoh mantong na watée untuk tanyoe tapeusiapkan. Nyoe di sinoe hana tapeugunakan, nyoe keuh tanyoe nyang cukup meurugoe masa donya. Bak saboh uroe malek maut geujak bak Nabi Ilyasa. "Wahai Nabi Ilyasa," nyoe nyang pat lé malek maut. Watée kalon Nabi Ilyasa ka geuklik, kheun lé malek maut, "Hana rida lôn jak bak gata." Tanyong lé Nabi Ilyasa, "Lôn rida, peue tra tujuan droeneuh, hai malek maut?" "Lôn jak cok nyawöng gata." Kheun lé Nabi Ilyasa geuklik bak raya. Kheun lé malek maut, "Hai Nabi Ilyasa, pakon taklik? Lôn Allah yue cok nyawöng gata." "Ilôn, hai malek maut, kon lôn klik ngon gara-gara lôn nak cok nyawöng. Silahkan cok ju, hana peue. Tapi nyang lôn klik, hai malek maut, andai kata uroe nyoe droeneuh cok nyawöng lôn, rakyat lôn tinggai inoe bumoe, umat lôn tinggai inoe donya, leupah jizikir keu Allah, leupah jiingat